Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт, студияын Ирина Батуева. Бур рыт, дженыта талуння темаэз йылісь. Виль партитураэзӧн сборник лоис отсӧтӧн искусствоэзлӧн школаись челядь понда. Россияись учӧт каррезлӧн фестивальӧ пырис номинантӧн фестиваль «Васса Железнова». Росреестр управлениелӧн Кудымкарскӧй межмуниципальнӧй отдел керис 2018 год сьӧрті итоггез и юӧртіс виль вежсьӧммез йылісь. Кольӧм годӧ межмуниципальнӧй отделлӧн уджӧ пырисӧ виль вежсьӧммез, и специалисттэз пондӧтчисӧ уджавны клиенттэзкӧт виль форматын. Пермскӧй крайын аркмис ӧтласа информационнӧй система. Росреестрись регистраторрез сувтӧтӧны виль год вылӧ виль моггез. На 19-й год поставлены задачи. Это в первую очередь, конечно, повышение качества работы. Задача максимально эффективно организовать исполнение производственных процессов и обеспечить контроль качества выполняемой работы по всем направлениям деятельности отдела. В учётно-регистрационной сфере это, конечно, повышение качества решений по учётно-регистрационным действиям и, исходя из этого, достижение оптимально низкого уровня приостановлений и отказов, соблюдение регламентных сроков. Уджлӧн качество зависитӧ специалисттэзлӧн профессионализмсянь. Регпалатаись уджаліссез юӧртӧны виль вежсьӧммез йылісь. В 2018 году вступили изменения в градостроительный кодекс в первую очередь. В данный момент необходимо при начале строительства направлять застройщику уведомление в орган местного самоуправления и также по окончании строительства направить уведомление об окончании. В дальнейшем орган местного самоуправления выдаёт уведомление о соответствии параметров застройки. То есть они направляют самостоятельно, без привлечения заявителя, эти документы в электронном виде. Также вступили в силу изменения в закон о нотариате. На нотариусов данными изменениями легла обязанность по направлению заявления о государственной регистрации прав на основании выданного нотариусу свидетельства о праве на наследство в Росреестр. То есть они самостоятельно в течение дня с момента выдачи свидетельства о праве на наследство направляют заявление о регистрации права наследника. Также они обязаны направить заявление о регистрации прав в случае, когда нотариус удостоверяет сделку. Уведомительнӧй характер кольччис. Специалисттэз корӧны отирӧс пыр ас кадӧ регистрируйтны документтэз, медбы не дзугны закон. Всё, что гражданами строится, это индивидуальные жилые дома, они носят уведомительный характер. Законом предусмотрено уведомлять органы местного самоуправления для того, чтобы в дальнейшем в соответствии с законодательством осуществить ввод в эксплуатацию и регистрацию права на данное строение. Земельнӧй участоккез да строитӧммез частӧ абу оформитӧм сроккезӧ, мый дзугӧ порядок, и объекттэз петӧны экономическӧй оборотісь. Чтобы владеть объектами недвижимости на законном основании, необходимо на него оформить право собственности. Легализация недвижимого имущества, находящегося на территории Российской Федерации, осуществляется и проводится в соответствии с законом о государственной регистрации недвижимости. Зарегистрировав своё право, собственник не только приобретает возможность защитить своё право от посягательств третьих лиц, но и может распоряжаться этим имуществом. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Весӧтны карись пешеходнӧй туйез пондасӧ виль вынӧн. Благоустройство сьӧрті комбинат небис тракторрез. Кудымкарись благоустройство сьӧрті комбинатӧ техника небӧм понда кар администрациялӧн бюджетісь вӧлі выделитӧм деньга, и автопарк вильсямис. Уджалӧм понда локтісӧ кык виль трактор. Произведена поставка двух тракторов марки МТЗ-320, оборудованных коммунальными отвалами. Также этим тракторам закуплены щётки, прицеп 1ПТС-2, плуг и роторная косилка. На данных отвалах предусмотрены резиновые вставыши, которые сделаны для того, чтобы не повредить тротуарную плитку, которая у нас положена на тротуарах города. Данная техника будет содержать парк перед драмтеатром, площадь, аллея Кудым-Оша, парк Победы. Данная техника будет использоваться для содержания мест общего пользования и благоустройства города Кудымкара. Мини-тракторрез мобильнӧйӧсь. Эта техника вылын пондас туйны весӧтны карись пешеходнӧй туйез, ытшкыны турун, а прицепӧн отсасьны благоустройство сьӧрті мӧдік уджжез коста. МТЗ-320 уджалӧм понда экономичнӧй вариант. Эта трактор вылын час коста мунӧ 350 грамм топливо, а кӧда вылын весӧтчӧны карын ӧні, кыкись унажык. Техникалӧн габариттэз невна учӧтжыкӧсь, и пырны пешеходнӧй туйез вылӧ сія пондас вермыны кокнита. Как говорят, работать будет. Обслуживание только надо делать. Новая она и всегда новая. Теплее и удобнее. Легче, наверное. Виль тракторрез да ны дынӧ комплектӧн оборудование небӧм вылӧ муніс 2 миллион 299 тысяча. Благоустройство сьӧрті комбинат надейтчӧ, что эта лоас не медбӧрья небӧм, медбы видзны Кудымкарлӧн благоустройство сьӧрті порядок. Автопарк пондасӧ вынсьӧтны возможносттез сьӧрті. У нас ещё имеется для работы УАЗ Патриот. УАЗ Патриот, к нему прицеп легковой для перевозки работников, а также оборудование малой механизации. Это косилки, газонокосилки, мотокосы. Ну, для работы нам еще необходимо, я думаю, грузовую машину, какой-то самосвал для перевозки больших грузов. Виль техника вылын пондасӧ керны тӧвся и гожумся уджжез. Качество машинаэз мыччаласӧ эксплуатация коста. Позьӧ надейтчыны, мый пешеходдэз понда тротуаррез карын пыр лоасӧ весӧтӧмӧсь. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести, Кудымкар. Талун Кудымкарскӧй район пируйтӧ ассис юбилей. Тӧдчана нимлун кежӧ районын чулалӧны быдкодь творческӧй конкурссэз. Кудымкарскӧй районын нимлун лоис матын коми кывлӧн лункӧт. Этасянь районын вермасьӧммез козьналісӧ кывлӧ и чужанінлӧ. Февраль месяцын велӧтчаніннэз участвуйтісӧ «Баитам комиӧн» нима муниципальнӧй конкурсын. В этом конкурсе видеороликов было представлено пять работ из пяти школ, и голосование шло, надо сказать, на активном таком уровне. Проголосовало более 7000. В этом конкурсе победила Егоровская школа, и как раз вот конкурс интернет-голосования. У нас проходили также конкурсы сочинений «Знаменитые люди Кудымкарского муниципального района», где ребята как раз показали о простых людях, рассказали и о знаменитых нашего района. То есть работы тоже очень интересные. 11 школ приняло в этом участие и были представлены 34 работы. Дошкольнӧй образовательнӧй организацияэзын чулаліс «Мой подарок к юбилею» нима вермасьӧм. Эстӧн участниккез мыччалісӧ кужӧммез и мастерство берсяын. Сідзжӧ одзлань мунӧ «Семь чудес Кудымкарского района» нима конкурс, кӧда пытшкӧ пырисӧ квать номинация. Это произведение искусства, историческая личность, уникальная традиция, культурный или исторический объект да уникальный природный объект. Конечно же, к конкурсам и родители, и дети, и учителя подошли очень творчески и показали нам самые различные свои наработки. Из подручного материала были выполнены работы, из бумаги, с акцентом коми-пермяцким орнамента, то есть все это было включено. Если вот эти часы мы посмотрим, да, то на этих часах мы видим все герои наши коми-пермяцкие. Называются часы легендарные. На фестивале «Мы творчеством славим любимый район» там будут самые лучшие ребята поощрены, школы будут награждены. Но надо сказать, что 2019 год — это юбилейный год, и поэтому не только в марте у нас будет заключительный этап, но и в течение всего 2019 года мы будем славить наш район различными конкурсами и делами. Ас киэзӧн керӧмторрез лоисӧ районлӧн 95 год кежӧ бур козинӧн. Юбилейнӧй лунӧ аттьӧаласӧ унаӧс. Торжественнӧй собрание вылын понасӧ чествуйтны Кудымкарскӧй районісь уджаліссезӧс да оліссезӧс. Сегодня мы будем награждать лучших педагогов, тех, которые внесли большой вклад в развитие образования Кудымкарского муниципального района. Возле быстрых извилистых речек, на высоких зелёных холмах район мой Кудымкарский вечен, прославленный в славных делах. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести, Кудымкар. Юбилейӧн районісь оліссезӧс поздравляйтӧ юралісь. Валерий Климов козьналіс юбилярлӧ медшоныт кыввез. Сегодня юбилей нашего района, и мы собираемся позвать гостей, провести праздничные мероприятия. И, конечно, все мероприятия будут направлены на чествование наших людей. Это главное богатство нашего района. И я от всей души поздравляю всех земляков с юбилеем нашего района. Желаю всем крепкого здоровья, счастья, благополучия, достатка в семье и также любить свою родину, жить на ней, растить детей и надеяться, что Кудымкарский район будет жить, развиваться и процветать. Коми-пермяцкӧй музыка паськыта пырӧ челядь коласӧ. Виль партитураэзӧн сборник лоис бытшӧм отсӧтӧн искусствоэзлӧн школаись челядь понда. Челядь понда школа искусствын быд пырся кылӧны музыкальнӧй инструменттэзлӧн шыэз. Татӧн челядьӧс тӧдсӧтӧны не дзир классическӧй музыкакӧт, но и народнӧйкӧт. Этаын ыджыт отсӧтӧн велӧтіссез понда лоис виль сборник. «Зарни рӧма горадзуллез» нима небӧгын ӧктӧмӧсь партитураэз быдкодь музыкальнӧй инструменттэз понда. Мы очень рады тому, что в этом году к нам в школу поступили новые сборники для наших ребят. Это переложение коми-пермяцкой авторской и народной музыки «Золотистые купавки». В этом проекте мы поучаствовали по предложению этнокультурного центра. Приготовили переложение вокальной музыки для инструментов. В сборник вошли переложения песен Александра Ивановича Клещина, Николая Васильевича Пахорукова, мои авторские сочинения для оркестров, для ансамблей народных инструментов, для фортепиано. Партитураэзӧн чукӧр вӧлі аркмӧтӧм «Сьыв да ов» проект пытшкын. Кыдз торйӧтіс школалӧн юралісь, мог ӧктыны сборник аркмис важын ни, эд инструментальнӧй музыка репертуарын вӧлі етша. Думаю, что этот сборник будет востребованным не только в нашей школе, а и в школах Коми-Пермяцкого округа. Знаю, что люди заинтересовались уже из других территорий Пермского края, потому что коллективы есть, народных инструментов есть во всех школах искусств. Вот. И будем рады, если он принесет пользу и радость преподавателям других детских школ искусств. Талуння лунӧ велӧтіссез паськыта пыртӧны этӧ сборниксӧ асланыс занятиеэз вылӧ. Сідз вӧлі сувтӧтӧм ни домра да фортепиано понда «Едем к бабушке» нима номер. Несмотря на то, что с ребятами я занимаюсь больше классической музыкой, как-то, живя в Коми крае, все время, так скажем, заносит, да, и фольклор, и наша коми-пермяцкая музыка. И я, может, раньше даже к ней относилась как-то не так, сейчас я ее настолько полюбила. Начали заниматься мы на листочке, от руки написанное, так долго рассматривали, и очень неудобно было, и потом вдруг после Нового года появился сборник, вообще, как бы, да еще такой яркий, да красочный, да действительно вот эти «Золотые купавки», очень как бы порадовал. Вот листая его, я нашла еще одно произведение, красивый номер, фортепианный ансамбль. И вот буквально сейчас, взяв сборник у Людмилы Ивановны, отдала детям печатать. И я думаю, что родится еще у нас один новый номер, «Коми край, тэ менам». И велӧтіссез, и велӧтчиссез понда партитураэзӧн чукӧр лоис ыджыт отсӧтӧн. Одзланься планнэзын сувтӧтны эшӧ не ӧтік сэтшӧм жӧ интереснӧй да гора орсӧммез. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театр лӧсьӧтчӧ Россияись учӧт каррезлӧн театральнӧй фестиваль кежӧ. Мыгӧр пырйӧт тӧждӧтана шыэз увтӧ спектакль «Васса Железнова» чужтӧ залын ассяма атмосфера. Чиннӧй купеческӧй керкуын олӧны Железноввез, кӧдна йылісь и мунӧ одзланься сюжет. Захарушке-то сегодня ночью как плохо было. Чего не говорил? Ой, да какой там, глазенками-то только моргает, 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 моргает. Иди послушай, что там будут про Людмилку болтать. Доброе утро! Где дочь-то, родитель, а? Ничего не могу сделать, свыше моих сил. Погубили парня. И ее. Она у тебя ночевала, понял? Понял. Сьӧд кымӧра и кӧдзыт характер пондӧтчӧ только ыждыны режиссёр Роман Кагановичлӧн постановкаын. Васса мыччасьӧ видзӧтіссез одзын чорыт характера мортӧн, кӧдӧ колӧ видзны актёрлӧ кузь спектакль и чужтыны залын колана атмосфера. Быдӧс эта шогмӧ, эд «Васса Железнова» вылӧ ӧксьӧны театрын тыра заллэз. А спектакль пырис Россияись учӧт каррезлӧн театральнӧй фестивальлӧн номинацияӧ. Спектакль, он странный, спектакль, он необычный. Поставил молодой режиссер Роман Каганович. Поэтому современное прочтение режиссером, современное оформление прочтения художника-постановщика этого спектакля Любовь Мелехиной. Спектакль очень спорный. Спектакль кому-то нравится, кому-то не нравится. И этим хорош этот спектакль. Есть такие зрители были, я видел просто их, они после спектакля со слезами на глазах не могли встать, из зала выйти, потому что такое у них впечатление от этого спектакля. «Васса Железнова» театр мыччалас конкурснӧй программа пытшкын. Фестиваль пондас чулавны май месяцӧ Волгоградскӧй областись Камышин карын. Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театрись актёррез вились вермасӧ мыччавны ассиныс вын уна театррез коласын. Спрятала меня куда-нибудь. Да я знаю. Вам не за меня стыдно, вы меня стыдитесь. Ты мужчина, тебе нехорошо плакать. Отстань! Ты мой приятель, что у меня жена гуляет. Пошёл, иди сюда. Эта уджӧн творческӧй коллектив вились муніс фестивались отборочнӧй тур и ӧні лӧсьӧтчӧ примитны виль зрительнӧй заллэз. Это уже 17-й фестиваль театров малых городов России. Это уникальный фестиваль. Актёрский состав, творческий состав остается на все время фестиваля. Это там 8-6 дней, и есть возможность актёрам посмотреть другие спектакли, другие театры, познакомиться с актёрами. Там проводят мастер-классы, лекции, там очень интересная и очень плодотворная работа ведётся с актёрами разных театров. Видзӧтӧм бӧрсянь жюри бӧръяс вермисьӧс. Спектакль-победитель мунас Москваӧ и Театр нациялӧн сцена вылын представитас фестиваль. Кому? Уроду! Скотина! 5 дней! Кота запустил на голубятню! Риголетта кособокая! Даже ноги дрожат со зла! Какой красноглазый да измятый! В одежде спал, что ли? Я спал! Эх, конечно, давно мешаю! Кикимора, пошли! Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Коми народдэзлӧн лун кежӧ лӧсьӧтчӧны ӧні карын. Коми-Пермяцкӧй этноцентр корӧ паськыт да гажа мероприятие вылӧ, кӧда чулӧтчас локтан шоччисян луннэзӧ. Март 2 лунӧ карись этнокультурнӧй центр осьтас ассис ыбӧссэсӧ гӧссез одзын гажа да колана мероприятие вылӧ. «День народа коми» нима пантасьӧм ӧтлаӧтас матын отирӧс. Татчӧ локтасӧ делегацияэз Кировскӧй областись да Республика Комиись. Сідзжӧ видзчисьӧны и коми-язьвинцаэз. Ӧксьӧм шуӧ лоны интереснӧйӧн да тӧдмӧтанаӧн. Программа дня будет очень насыщенная. Откроется мероприятие этнокультурным форумом «Коми мир», где будут работать три достаточно интересные площадки, которые объединят на одной площадке писателей Республики Коми и Пермского края, Коми-Пермяцкого округа. На второй площадке у нас будут работать наши мастера, мастера Республики Коми, Кировской области, этнодизайнеры. И третья площадка будет отвечать на вопросы, как сохранить этническую культуру в современное время. Какие стоят проблемы перед сохранением этнической культуры, как необходимо, в каком русле ее развивать, чтобы она была интересна подрастающему поколению. А дальше начинается программа, открыта для всех с 12 часов. У нас состоится открытие выставки фотохудожника Владимира Прокушева «Республика Коми». В течение дня у нас будут различные мастер-классы, которые покажут как наши мастера, так и из других территорий. Будет работать площадка «Литературный марафон Стихия». Новое будет у нас то, что у нас будет открыта лекция с участием ученых Республики Коми и Пермского края, которые будут рассказывать, раскрывать секреты истории и культуры народов коми. Ну и завершится все большим торжественным концертом с участием творческих коллективов Кировской области, города Сыктывкара и наш коллектив, ансамбль «Шондибан», примет участие в концертной программе. Этноцентрлӧн уджаліссез аркмӧтісӧ виль проект. Пондӧтӧм удж чулӧтчӧ здоровье сьӧрті ограниченнӧй возможносттеза челядькӧт. Округ пасьта здоровье сьӧрті ограниченнӧй возможносттеза челядькӧт мунӧ быдкодь удж. Эта понда лӧсьӧтчӧны программаэз да проекттэз, кӧдна пытшкын зорӧтӧны челядьлісь ассяма кужӧммез. Осьтӧны ны одзын виль возможносттез. Сідз карись этноцентр реализуйтӧ проект, кытӧн мунӧ удж не только челядькӧт, но и ыджытжык отиркӧт. Коми-Пермяцкий этнокультурный центр очень долгое время работает с благотворительным фондом, фонд «Деревня Светлая». Этот благотворительный фонд занимается тем, что проводит различные мероприятия по реабилитации инвалидов. Не только детей, но в основном взрослых инвалидов, подростков и молодежи. И в этом году, в 2019 году, руководитель фонда Калина Светлана Анатольевна выиграла президентский грант. И сейчас мы в мастерских в Кудымкаре реализуем проект, который называется «Профессиональные пробы». Эта проект пондас чулӧтчыны коррекционнӧй школаэзісь велӧтчиссезкӧт да ыджытжыккезкӧт, кӧдналӧн здоровьеын эмӧсь вежсьӧммез. Удж пондас мунны неӧтік направленнё сьӧрті: ткаческӧй мастерскӧй, банлӧн обработка да набойка. Результатом этого проекта станет участие этих ребяток с их работами в различных выставках, в ярмарках различного уровня, которые будем проводить мы, и, допустим, куда-то будем вывозить в Пермь, в другие города работы этих ребят. Вот. Ну и как результат, каждый ребенок должен определиться, какое мастерство ему подходит. И, возможно, в будущем вот именно вот это мастерство станет ему возможностью для творческой самореализации, возможностью для дополнительного заработка. И эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасямӧ ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.